Mayt'arakipuru aksa Jesús de Machaca markasana. Akama, chiqasa, kunakiwa saruka, purt'ani sarkixa, makuwasa, tranquilidad, chiqasa. Umarusa tuqita watarga put alisaraki, kunata put alisaraka arun atariasa kakinasa. Akanta kunata awun Javier Sopararun kunata kakra bolsuna sakin tarkihan de gata kunata domingo. Tanto Sopararun ta put ayana kunata hasa. Pero hal kumata put alisaraka, put alisaraki kapitu Umarusa jutana kasa jutana put alisaraka Sopararun. Aka Jesús Machaca, Machaca, armasinka. Munapkipisa, Machaca, Ayo Pictures, aquí. Ya está, coincidir, markas originarios, para Corca, Ayani. Amparo Campe, Ayo Pictures, Juan Antonio Mojito, Cataraja. Anto cuatro, siete, Mojito, Plaza 6 de Agosto de Jesús de Machaca, Topena. Derecho para jallalla, jallalla. Aquí la puerta de la Chacha, Jesús de Machaca, la Peruca, Mata, Jena, jallalla, Ayo Pictures. Ay, un rato para que el gato, para que la Peruca, ay, una Jena. Habla el público, jallalla. Una clase, Jesús de Machaca, jallalla, quita, Jena, Cuya, Caraca. Va para acá. Ahí se queda, MACOJMA es uno solo. Marka Machaca, municipio de Jesús de Machaca, capital de la sexta sección de la provincia de Ingavi, Jesús de Machaca, Atacama, Catla, Victoria, para casa, Pur, Ale, Jara, Mata, Auna, kata, añataki, aka Plaza 6 de Agosto. Kullakalita, compadre, amay, akapuniya hasta kullaka, la que acá está. Chihuahua, apxaraki. Muy bien, apxaraki, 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 apxaraki. Quiero que me hagas unas tácticas de una que sea para que se tenga un salsa hasta, que tiene por algún, para un tapizar. Ya está, porque estoy aquí. Ya está de ser este, a ver, no sé, a mí tiene un chance, se tiene, vale, izquierda, sí, sí, ¿no? Ahí se va a pasar. Sara, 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 se está, creo que está, es un refugio de una hija. ¿Qué pasa? Maestro Pedro, ¿no? Allá, Caucaraca, honorable alcalde, Moisés Quisas, Silvia, honorable Silvia, honorables alcaldes, Camachesta, alcalde, los concejales, honorable Everaldo, creo que hay que hasta salud, entonces, hasta salud, pues, Alejandro Asqueros, estoy cargando la fuerza para bailar con más fuerza, sí, hasta. Hasta honorable Mercedes, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Honorable Angelino, ¿qué pasa? Raquiñani. Hasta cerveza en lata todavía, Juan Daniel, hasta. Con eso más energía. Dale. Salud, payasa, akasa para bailar con todos ellos, está. Ojo, camino está. Jach'a Mallku del Cabildo de la Cosma y la Guzmán Calizaya. Jach'a Mallku Tayka kullaka Gregorio Choque jupanakawa, ukhamata. Ukhamata jach'amayt'apxaraki Cabildo de Gestión 2014, ukhamata jach'amayt'ayani. Ay, ukhamatwa. Ñawpani jupanaka sarkari kunas taqisqa. Akata papa kunaka pek ñawasa. Kacharpayapxaki akamaru. Kuat payaqa. May kunaka wat'asapxarakini kay. Total aka Rosario Cesarqa, ya sarqayri que toca hacer Ciudad Galicia. Apenas hasta papa sirka, ya kamar kuna con la que se tratacha. Otra mata ayunaka, comunidad con el España de Guisa. Yachachanta, ukhamatawa, jilata Ronnie, kunjamatixa, ñapini. Hasta 2014, ¿no? Comarca Niapini, Cachaca y Castellano, acá tapaba Pil, Pil. Wali suma thuqt'asiwapxata, taqi chuymampi. A ver, mariposa, ¿cuántos caracteres tiene wali suma uno trans otro para quitarse? Kullakitanakasa, kullaka mariposa, kullakitanakasa, jupasparaki. Jupasparaki, a ver, uka pino isem, wali chuymani, kullakitanakasa, wali suma thuqt'asiwapxata, jupanakasa, jupasparaki. Ukapas wayna tawaqunakasa, ukanakasa, jach'anchayapxarakiya churunakama. Janiw armasipkañasakiti aka thuqhurinakasxa. Ukapas saraki, amach'arakiñani, a ver. Jilata honorable alcalde, ukapas hasta wali suma thuqt'asiskaraki uksa tuqinxa. Qhariwañapaya, marana may kutichixaya. Ukapaskaraki, honorables concejales, jupanakarusa. Hasta gestión ukas niyaw tukuskarakini, janiw khitisa ukan tukuyxapxarakitampi. Kuku jutiri, kuku kamita, ¿ja? Ispiña chichuni. Kuiras nayrani. Ay, ukhama, capaz aquí kuku jutas ispiña chichuni. Kuiras nayrani, capaz, a ver, así, ay, ay. Ay, ukhama, con todo, entonces, wayt'atakiraki, wayt'arak. Mas, Silvia San. Wayt'ataki wayt'arakma. Mayasti kunarak kamaskarakma. Ay, ukhamat, qayllin aparakpachawasa. Katuqasipxañäni, honorable Mario. Mallkuta ikir wayt'atana, katuq. Wayt'ataki wayt'arakma. Mayasti kunarak kamaskarakma. Ay, ukhamat, katuqasipxañäni, kullakanaka. Jesús masakarqasana. Walik. Comadre, uno si llegó el wayna, pamja, jilata. Muy bien, jilata. Ay, muy bien, me gusta. Walik, walik sañäni, jilatas de chicas, están kirinaka. Wali suma jumanakax kutiqarakta, wayqarasi, uksaran sarasta, katunasi, muyunkaraktaqa. Kunja kusiskañasa, hasta chuymanakamsa, wali suma, hasta, arqayapxaraktaxa. Sayaya, sayaya, sañäni, hermanos, hermanas. Honorables concejales, honorable alcalde, wali qaripxiw, hace falta sí todavía. Yaqha ayllunakas mantararsanin juk'ampi qariyapxatamxa. Mati samarqusipxakiñasta, waqtasimayan qharanta qaripxita quqintiripxa. Oiga, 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 kawkhanakatixa khaysa chika markat purt'arak jila kullakanaka. A la cabeza del jiliri mallku, mallku originario, pasadonaka. Wali jupanxa juk'ampi amayt'añäni. Jichhaxa ayllu Parina Arriba, uksankirinakasti jilata Adrián, asti jupaxa. Jan uñt'ayki mantatan, mantaranta. Pareces sordo, joven. Wali jupanxa Adrián, jupa mantarantan, jupanxa ayllu Parina Arriba, uksankirinakama. Mantarantan, jupanxa apañan, apañan. Sañäni. Yasta, walikixa, awinakampi. Ukhamatwa, ukhamatwa. Yasta, mantacha, kira, kataxa. Jaya, ya, Parina Arriba. Ay, ukhamata, katuq, jaya, la, payo, la, jaya, la, kanta, jilata, jilata. Yasta, jilata Valentín Centeno. Jaya, la, Disney. Yasta, jaya, ya, jaya. Yasta, jaya, jaya, ni. Ukhamatwa, ayllu Parina Arriba, uksankirinakama, katuq, apañan, jilata José Luis. Activas mandan, ayanakiw jupanxa. Jallallt'añäni jupanakaru, kawkïrinakatixa p'iqt'apkaraki, amayt'apkaraki sapa ayllu jupanaka. Jupanakawa, aka Jesús Machaca tuqinxa mayakïtanwa. Yasta, jallallt'añäni, jallallt'añäni. Kawkïrinakatixa, esta autoridad secretaria, esta autoridad del gobierno municipal, jupanxa, jilata Cosme Zapata, ex alcalde de Jayumachac, Maraquiwa, jupan jallallt'asarakiwa, jupan jallallt'asarakiwa, jupan jallallt'asarakiwa. Machaca Jayumachac, mayakïtanwa, jila jilatanaka, Jesús de Machaca tuqinxa, aka municipio jupanakax irpxarapxaraktanwa, jupan jallallt'añäni, ayllu Parina Arriba, uksankirinakaru. Chiqpachansa, ukhamakawa, jallallt'asaraktana, chiturasana. Cabeza de Adriana, chica, chica, tocona, concaraki, colmena, civil, blanco, auti, chicaica. Ahí está nuestro control social, jilata Valentín Centeno, pasaporte peruano, estir, carachesa. Jupakaraki, jila jilatanaka, jilatanaka, sarakasa, wali, jupakarakisa. Jupakaraki, jallallarakiñäni a nuestro actual alcalde, sipitixa, a ver, honorable alcalde Moisés Quispe, uksaruw chiturasana, jallallt'araksana, honorables concejales, jupanakarusa servidores públicos, wali suma, markaru munasisina, jupanakaxa uruy aruma irnaqasipkarakixa. Ukanakiwa, jirunakanxa, sarakaraktanxa, jilanaka, kullakanaka, pachasa, wali askirjama, a ver, Esa, ujas, arjotea, karakixa, ukanakiwa, jilanaka, kullakanaka. Jallallt'arakiñäni, jiliri mallku Policarpo Centeno, jupawa, akawanan qillqarkaraki ayllu Parina Arriba tuqinxa, jupanxa kawkïrinakatixa, ex pasado jupanakasa, kuwasarusipakaraki, kamatuwa tuq'asakaraki, sa plaza 6 de Agosto tuqina. Urrun Juan, yakixa, sarat, jamrakixa, kunatixa, ayakama, jutir marakama, bueno, kunata, barkasara jamraki, bueno, kunatixa, jayuk, añani, kunatixa. Kimsa kikipiniwa thuqurqanipxi.